ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးၵူၼ်းထၢမ်မႃးဝႃႈ ယႃႇပေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဝ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၼ်ႈၵဵမ်းၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ၼႆၼႃႇ။ မၼ်းၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈဢၼ်ပဵၼ်ထူင်ႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးမႃးတီႈထူင်ႁဝ်း တီႈၼႃႈၼႆႉၼႃႇ၊ မၼ်းၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈတၢင်းၼႆႉၼႃႇ၊ တီႈၼႆႈ တီႈတင်ႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈတင်ႈၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေမီးတီႈဢၼ်ႁဝ်းပိၵ်ႉပိုတ်ႇမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈႁၼ်ဢီႈသင် ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်ဢီႈသင်ၼႆႉၼႃႇ။ သတႅင်ႈဢႃႇဝုတ်ႉပိုၼ်း ၼႂ်းၼႃႈလွပ်ႉပီႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းယူႇတီႈၼႃႈမၼ်း ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ၵွင်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁၼ်ၵွင်ႈႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းပိၵ်ႉလႆႈတီႈၼႆႈ ထႅဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ သတႅင်ႈယၢၼ်ႇၽႃႇၼႃႉ ၼႂ်းၼႃႈလွပ်ႉပီႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်လူတ်ႉဝႃႈသင်ဝႃႈ တီႈၼႃႈၵဵမ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းလုၵ်ႉၸပ်းၵူႈမၼ်းၼႃႇ။ သတႅင်ႈမူၵ်ႇ ၼႂ်းၼႃႈလွပ်ႉပီႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းယူႇတီႈတၢင်းၼႃႈမၼ်း ၶႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဝ်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁၼ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ် ႁဝ်းၵေႃႈပိၵ်ႉ။ ပေႃးလႆႈၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ထူင်ပႃးၼႃႇ သတႅင်ႈၵပဝ်ႇ ၼႂ်းၼႃႈလွပ်ႉပီႇၼႃႇ။ ပေႃးလႆႈၵေႃႈ သတႅင်ႈထႃႉၽူတ်ႉၽိသဵတ်ႇ ထႃႉၽူတ်ႉၼႆႉ ထႃႉတဵၼ်ႈမၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ သတႅင်ႈပရၵၢတ်ႇတွၼ်ႈႁပ်ႉ သတႅင်ႈပရၵၢတ်ႇတွၼ်ႈႁပ်ႉ ၼႆႉတႄႉ မၼ်းပွင်ႇၸႂ်လီ။ ပႆႇယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးတီႈတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ သွၼ်ႉသိူဝ်ႈၽႃႈ ဢေႃႈ သွၼ်ႉသိူဝ်ႈ ၵေႃႇရတပ်ႉသုင်ၼႂ်းမႅပ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းတေၼႂ်းမႅပ်ႉႁဝ်း ယႃႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ် ယႃႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်သိူဝ်ႈၽႃႈႁဝ်းဢႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၼႆႉ ႁဝ်းပိၵ်ႉဝႆႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သွၼ်ႉမူၵ်ႇၼႂ်းမႅပ်ႉၼႃႇ သွၼ်ႉမူၵ်ႇၼႂ်းမႅပ်ႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းလဵၼ်ႈၵဵမ်းၼၼ်ႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းပိၵ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ မႃးပိၵ်ႉဝႆႉတီႈၼႆႈ။ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈၵွၼ်ႇၼႃႇ ႁဝ်းပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈ။ ဢီႇမူဝ်ႇသျိၼ်ႇ ဢီႇမူဝ်ႇသျိၼ်ႇ ၶဝ်ႈသူႇသၼၢမ် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပွင်ႇၸႂ်ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ၵႆႉထၢမ်မႃးၼႃႇၼႃႇ မႃးပိၵ်ႉပိုတ်ႇတီႈၼႆႈ ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈပိၵ်ႉ ဢေႃႈ ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈပိုတ်ႇ ၽၢႆႇၼႆႉၵေႃႈပိၵ်ႉ ၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယႃႇပေလိုမ်း ၼဵၵ်းတိတ်းတၢမ်း ၼဵၵ်းလၢႆႉ ၼဵၵ်းသျႄး ပၼ်ၽွင်ႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်းၶဝ်ႈဢႃႈ ပၼ်ႁႅင်းၶွင်မႂ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ၶွင်မႂ်ႇၸိုဝ်ႈဝႃႈ သၢႆးလီဢူဝ်ႇဝိူဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းပိၼ်ႇတၢင်းလင်မၼ်းၵေႃႈၼႃႈ တေပဵၼ်တၢင်းလင်မၼ်း တေပဵၼ် OVER ၶႃႈၼႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ။ မႃးတေပဵၼ်ၶွင်ယူႇထုပ်ႉၶႃႈၼႃႈ ၶွင်ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈႁဵတ်းဝႆႉၶွင်မႂ်ႇသွင်ၶွင်ၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၶဝ်ႈၼဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းမၼ်းၽွင်ႈၶႃႈ။ ၽူႈတိတ်းတၢမ်းမၼ်း တိုၵ်ႉဢေႇၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈၼႆၵေႃႈ ထၢမ်မႃးလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁူႉၵေႃႈ တေတွပ်ႇပၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးၵႆႉႁဵတ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၼ်း ပေႃးတၼ်းၵေႃႈ တေႁဵတ်းပၼ်ၶႃႈၼႃႈ။